تو یا بری دلا بدا۔ تو میرے رند تی کابرا جان۔ چی کابرا نو جن کہ ما میری نہ جنوں ما۔ تی کابرا نہ جنوں۔ جانتی، جانتی، نہ جنوں ما۔ کابرا شیگا۔ چینچا؟ شی پدی، شی۔ ہاں۔ زنگی، ایشی دراجی یکی شی۔ شہار، آو، گندگان تشین۔ شی دراج، شی پاد۔ یکی شی۔ شہار دراجاں۔ ہاں۔ یہ بین نبی میں کچل بھی۔ ہمیں کچل بھی، ہاں، بالکل کچل ہیں۔ چا؟ ایشی، یہ شہار ہیں، چا؟ یکی پدیں۔ آو، یکی پدیں۔ شا؟ ہاں۔ چنا گوستا شی۔ گوستا ہم سے پدی ہم سا روگا ہیں۔ زنگی تی دوز کچل جند کس نہیں۔ کچل ہے، بالکل ہاں؟ کچل آو۔ برے چارنی بارے کجا گورے؟ برے کجا ابھی کار کپتی کے مال ڈھاب بکشن کی زمین کو سالی ولی بھی زنائش۔ ہاں، برے چارنی گامی تانک مانگا گلی ملیا۔ کوئی دوز نبی، ہمیں کچل بھی دکھاس نبی۔ ہاں، کچل ہیں۔ جوڑ ہے، ڈڈ ہے، بس ہے، برابر ہے۔ تو یہ کچل لیتا؟ کچل انی، نکو گونی بڑا ہے، ادا ٹینو چنگایا۔ یہ کچل کار کپتگا، اشی کار ہوتا۔ کار ہوتا نا؟ کار ہوتا، انگا شار رہے۔ شی منی گوک مارا بورتا، گوک ویل کتا۔ یہ کچل ہمیں شومی نا۔ یہ سبزی اسپوس منی وارتگی۔ ادا دمکا نشتگا گلیا۔ ہاں۔ ادا نشتگا، مو ٹینو چنگایا۔ ٹینو چن برے، برے۔ برے چارنی۔ برے۔ کالندر بجن شیا۔ ایشی کچلے۔ بچا کچل۔ توار کر۔ شی تی مجرمے مشین۔ ایشی منی مجرمے؟ آو۔ بچا تو منی ڈگار اسپوس روتا؟ ما کدی؟ تو کدی؟ تو بوکا، ما سات قسم بورتا۔ وعدے من نہ قسم روتا۔ شمارا شیشگیا ہی دنیا قسم است۔ تئی جند پدی کچل، تئی پدی گوس گایا ما، گوشی۔ ما ہمدا چی قسم گوستگا۔ ہاں، گوڑا تی جند۔ ما قسم نہ روتا یا۔ شمارا قسم، ہاں۔ یا بزرگ۔ ترا سوگن نی کچل، ترا سوگن نی جند تئی پدی، او تئی پد دیتا۔ ما روتا گڑا بلم بکش بیای، ما روتا، روتا۔ روتا گا ما روتا چی کنے تو منا؟ کانا گا؟ او، چی کنے تو منا؟ روتا بس۔ روتا تو تر ما کلو تو رونا گا ما تر کلو۔ ما روتا تے کا گو کالا کو تو چی کنے تو منا؟ کانا گا ما او۔ تو میرے، تی لاش بلی کاپتا، آپ تگیا ما تی کابرا نہ جنو۔ تو کا منی کابرا نہ جنے؟ جنے منی کابرا نہ جنو تی کابرا ما۔ جنے منی کابرا تو کبھی بل تو آپ تگیا کاپتا، کابرا نہ جنے۔ تو الگ وارا۔ جنے تو بازار دیں کابرا کے نہ جاؤ۔ جاتی نہ جن ما۔ کابرا جنو کی ہے تو کابرا چھتا نہ جنے۔ نہ جن ما ترسو نہ جنے تو منی کابرا۔ واجہ، واجہ۔ شما چیا میڑتے تو بلائیں استاد کے میڑتے اے بل کابرا جنو کی گسلتے کابرا نہ جے۔ چھتا نہ جاتی۔ نہ جنو تی کابرا ما۔ اچھی طرح کاٹ چی بھی جے۔ بس کا اشیا گپتا، اشیا اسپوس روتا۔ آؤ۔ گوکن میار برتگا، گو کے لداتگا۔ آؤ۔ او کچنا پدرتا تو ایک پتکا وارتگا، باٹی وارتگا۔ تو یہ چون دھندا چیا ہے؟ کنے؟ ما کوتا یا نہ کوتا، یہ گوشی کابرا نہ جی، کابرا تو جنے بتا۔ نہ جنو تی کابرا ما۔ اچھی کار چی سمجھ جی؟ بزو، تو بزو، نو چیا؟ گوش دارے۔ تو زندگے نہ مرتگے، پیسر تی کابرا بھی جا۔ گوشی کابرا نہ جی۔ تو میرے تی کابرا جا، تو دلا بیدار یا نہ جن ما کابرا، نہ جنو سیگا۔ شما پیسرا ممیڑے، تو زندگے دیں، تو میرے تی کابرا جا۔ وعدے کہ ما مرت منی کابرا نہ جا، گڑا میں چی کو تو کہیں؟ ہاں، ایکشن۔ ایشی کچلے۔ ہاں، تو بول۔ بچا کچل، بیدا۔ شی تی مجرمی۔ ایشی منی مجرم؟ آؤ۔ تو بچا منی گوک ویل کتا کو اسپوس منا رو۔ کی کو بیکی نہ دے۔ منی آواز نہ رو۔ ایکشن۔ ما تی کار روتا، تی گو کالا کتگا تو چی کنے منا؟ کانا گا؟ او۔ کانا گا ما تی ترا جانو ادا دور دو، آپ تگیا تی کابرا نہ جنو۔ بل ڈانا کپتگے تو۔